ཡ། གཟིགས་ས་མཛད་ཚ་ན་མཛད། ར་ལ་ཀུན་ལ་སྟོད་མཐོན་པོ་ལེ་མིང་པ་ཤར་ཕྱོགས་སི་ལ་གཞོན་ནོག། ཤར་ཕྱོགས་སི་ལ་མཐོན་པོ་ཡིན་ནོག། དམའ་མོ་ནོག། ཡ་ལེ་དེ་ཨ་ག་སོང་པ་སང་ཨ་ག་སི་ཏམ་པ་རི་ལྡ་བུད་ཚར་ནོག། ཡ། ཡ་ལེ་སི་ཏམ་པ་རི་ལྡ་བུད་པ་སང་ན་ 20-25 སི་ལོ་ནོག་ད། ཉེ་ཞའི་བརྙན་ཐུང་པོ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་རི་ཕྱོགས་ན། དེ་ནི་ཀ་ན་མེ་མེ་ཚན་པོ་བློ་བཟང་ཟེར་མེད་ད། བློ་བཟང་། ད་ང་ཚན་པོ་ཡི་ཏུ་མི་ནག་ཉེ་ཞ་ང་རྗེ་ཆ་རག། དེ་ནི་མེ་མེ་ལོ་ལག་པ་ 80 ཙམ་ཆེར་ལོ་དེ་མེ་མེ་ཀྱང་འགྲུལ་འདུག་ཨ། ཡ་ལེ། རྒྱབ་པོ་ལ་ཇོ་ལ་ཁུར་རེ་སྐེ་ལ་དེ་ག་ལོན་ཅི་བཏགས་སེ། ཇོ་ལའང་དེ་ནས་དཔེ་ཆ་ཁུར་འདུག་པིན། ཕྲེང་ཁུར་འདུག་པིན། མ་ཎི་ལག་སྐོར་ཅང་ཁུར་འདུག་པིན། མེ་མེ་དཀར་ཆ་ན་བཞུགས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། མེ་མེ་ཚན་པོ་མིང་པོ་བརྗེད་སོང་། དེ་ནས་མེ་མེ་ཡ་ཀ་ས་མ་ཅི་ཕངས་སོང་། ད་དུང་ང་ཁུར་ཁྱེར་ཡ་ལེ། མེ་མེ་སྐྱ་ཧྲི་ཞིག་ག་ལོན་པ་ག་ཕངས་སེ་སོང་། ད་དུང་དག་ས་ང་ཆ་ཙ་ན་ཁུར་ཁྱེར་ཡིན། དེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་མཛད། ཡི་ལ་མཐོན་པོ་འདུག་བ། དམའ་མོ་འདུག་བ། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད། ཤེར་མཛད་ཅེས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེན། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་རི་ཕྱོགས་ན། དག་ས་ང་ལ་སྟོད་མཐོན་པོ་རི་སྟོད་མཐོན་པོའི་ཀ་ང་སླེབས་སེ་ཡོད་དུ་ཡི་ལའོ། དེ་ནས་ར་ལ་ཀུན་ཡི་ལ་ནོག། ཕེ་ན་ཟངས་དཀར་ཕེ་ན་ར་ལ་ཀུན་ནི་བར་ལ་འདི་ལ་མ་མཐོན་པོ་ཡིན་ནོག། འདི་གི་གོ་ས་ཨང་ཏང་རག། དེ་ནས་དེ་ཅག་གང་ཡོང་ཚར་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡི་ཀ་ན་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་བདེ་མོ་རིག་ཅོས་སེ་ང་ཡུ་ཊུབ་ཅན་ས་མག་པ་ཡང་ལག་པ་བི་རག། ཨ་ཧོ་ལག་པ་མ་ན་སུར་བི་ཅ་གྲང་མོ་རག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡི་ཀ་གཟིགས་ས་མཛད་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡི་ལ་ཀ་ཁ་མ་ན་མང་པོ་འདུག། དེ་ཅག་དང་གར་ཁ་ལུས་སེ་འདུག། འདི་རྒྱབ་པ་ཡི་ལེ་རྒྱབ་པ་འོང་རྒྱབ་ཡང་བེ་ཙོ་མ་ན་མང་པོ་ཤི་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། དང་ཡ་ལེ་ཁ་དང་ཁ་བེ་ཇ་སེ་བེ་ཙོ་མ་ན་ལྔ་དྲུག་ཅིག་ང་རང་མཐོང་། དེ་ནས་ཡང་ཡོག་ཡོག་ཡོད་ཀན་ས་གི་ང་མ་མཐོང་ཡ་ལེ། དེ་ཀ་ན་ལྔ་དྲུག་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ཕྱོགས་ཤིག་ཕྱོགས་ཤིག་ཙོགས་ལ་བེ་ཙོ་ཚང་མ་ཤི་སེ་འདུག། ཁའི་ནང་གྲང་མོ་སོང་པ་སང་མི་ས་ག་སླེབས་མ་སླེབས་བ་ལང་འདུག་ཅ་སི་སྔམ་ཅ་རབ་ཅིག་མ་སོང་པ་སང་ན་ཨ་ཅག་ན་ཁ་དང་པ་སང་ན་དེ་ནས་བེ་ཙོ་མང་པོ་ནོག་སན་སོང་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དེ་བོ་བརྙན་ཐུང་པོ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ན་ནི་མ་ན་ཕེད་པོ་ཁྱི་ཟ་སེ་ཡིན་ན་ཏ་ཝ་ཙེ་ཟ་ཤང་ཀུ་ཟ་སེ་ཟོས་སེ་མི་ནུག། དོ་དེ་བི་ཌིའོ་ཞིག་ཉེ་ཞ་ཅོ་སེ་མ་ཕུལ་པིན་ཡ་ལེ། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ཁོ་ཅང་བདེ་མེད་མ་ཚོར་ཡ་ལེ། དེ་ནས་སེམས་ཅན་ན་མ་ན་བཀོལ་སྤྱོད་མང་པོ་འདུག་ཡ། དེ་གི་དེ་ཁོང་ང་སེམས་ཅན་ན་རྟ་བོང་བུ་ཀ་ལ་མེད་པ་ཡང་ཅ་རབ་ཞིག་མི་ནུག་མ་ན་ཡང་འདི་གི་ཀ་ལམ་ལ་གོ་ཁྱེར་ཆ་ཁུར་ཆ་ཁྱོང་ཆ་ཁྱེར་ཆ་ལ་ཡ་ལེ། གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ནས་ཀ་ལ་བར་དོ་འདུག་བ་མི་ནུག། ཡ་དེ་ནས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་དཔོན་པོ་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཟུག་པ་འཕྲོད་དེ་འགྲོ། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་རི་ཕྱོགས་ན་དེ་ནས་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཟུག་པ་ཡུ་འཕྲོད་ན་དེ་ནས་ཁོང་ལམ་མི་ཀ་ལ་བར་དོ་དག་ས་ཞིང་ཅན་འཛོལ་ན་ཞིང་ཅན་འདོན་ན་ལམ་ཅོ་ན་ཡིན་ནོག། དེ་ག་ཟམ་པ་བཏགས་མ་ཚར་བ་འདུག། དེ་ཟམ་པ་ཀུན་མགྱོགས་པ་བཏགས་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞེས་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སི་དཔོན་པོ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་རི་ཕྱོགས་ན་རུ་སྐལ་འཛིན་ཉེ་ཞའི་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ལ་དྭགས་པ་སྐྱང་ཀ་བཞུགས་སེ་ནོག། ང་ཏང་དེ་ནས་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་དེ་ནས་ར་ལ་ཀུང་ཙོགས་སི་རྒྱ་ལ་མེ་ཚེ་ཡུལ་ཁོ་ནང་དེ་ནས་ཡར་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་དེ་ལམ་པོ་ལ་དེ་ནས་ཟམ་པ་ཀུན་ཚར་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། རུ་སྐལ་འཛིན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་སི་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ལ་དྭགས་པ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་རྒྱ་ལམ་ས་ཟངས་སི་དཔོན་པོ་བཞུགས་སེ་འགྲོ་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སི་དོག་ནང་སྙིང་ཐག་ཁོང་ཨང་དེ་ནས་ཁོང་ཚང་མ་ལྟེ་བ་སང་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཡ་དེ་ནས་དེ་ག་རྒྱ་ལམ་ས་ཟངས་སི་དཔོན་པོའི་ལ་ཆེད་པ་ཡོད་འགྲོ། ཨེག་སེན་སབ་ཡོད་འགྲོ། ཇེ་ཨི་ཡོད་འགྲོ། བ་བུ་ཡོད་འགྲོ། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་དེ་ལམ་པོ་ལ་ཟམ་པ་ལ་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་དེ་ནས་འོ་ཐུགས་མཛད་ན་དེ་ར་ལ་ཀུང་པའི་ར་ལ་ཀུང་ཕྱི་མ་ནང་མའི་རྒྱ་ལ་མེ་སྐ་ང་ལྷུན་སེལ་ན་ཁོང་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ནི་སྐ་ལ་བར་དོ་ཡོང་འབྱུང་ཁན་ཚག་དེ་ནས་མེད་ཁན་ཆ་ཆ་ནོག། དགེ་རྒན་ཀུན་ན་མ་བཞུགས་ཆ་ནོག། དེ་ནས་ཁོང་དེ་རྟ་ཀ་ལ་ཁྱེར་ཁན་ཡ་ཀ་ལ་ཁྱེར་ཁན་པོ་སྐ་ལ་བར་དོ་ཀུན་མགྱོགས་པ་སེ་ལེན་སེ་རེ་བ་ཡིན། ཐུགས་པ་སོབ་སེ་འགྲོ་སམ་སེ་རེ་བ་ཡིན། ཐུགས་ལ་ཡ་མཁྱེན་གསལ་ཡོད་འགྲོ་སམ་སེ་རེ་བ་ཡིན། དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ཡིན་སམ་སེ་རེ་བ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་ཞིག་ན་མཉམ་པོ་རུ་སྐལ་ན་མཉམ་པོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།